Bendición. Blisin ba. Tercera parte. Smalkanka satka yumhpa ba. Testimonios. Testimonio. Bendiciones, hermanos y hermanas. Yamni mai munbia, muihki laikra nani. Hemos hablado Yawan nani aisi aula. Sobre el tema de la bendición. Blisin dukiara kasak aisi aula. Que Dios te quiere bendecir. Dawan ba man ra blis mai munaia sa. Quiere que seas bendecido. An man want sma blisin ba iwaia. Y también que tú seas bendición para los otros. Bara man sim sat blisinkam ba yas wala nanira sin. Es tu privilegio. Baha ba privilegio kum. Dar el diezmo. Diezmo yabaia sma. El diezmo pertenece a Dios. An baha diezmoka ba Dawan dukiara takaskisa. Y también An baha wina sin wala ba. Dar la ofrenda. Yabaia sma ofrendikam. Y sembrar. An mangkaia sma. Ahorita vamos a hablar Bara kaisa nawas wira aisaisa. Un poco más de la práctica. Wira kum yawan diara lan takan nani ba. Como lo hacíamos mi esposo y yo. Nahki witin ai maia wal ai warka takan tanka ba. Y te voy a dar unos ejemplos. An ejemplo kum kum sin wan prakaisa. Cómo tú puedes sembrar Nahki man mangkaia sma ba. Y manejar tu dinero. Nahki lalahkam yus muni waia sma ba. El dinero Bara lalah ba. No es ni bueno ni malo. Baha ba pain man apia sa an saura man sin apia sa. Depende Ba lika satka ba. Lo que tú haces con dinero. Man dia daukisma lalahka wal. Si lo usas para tonterías. Man diara takras ra man yus munisma kaka. O si lo usas para bendecir. O man blisin kum ra yus munisma kaka. De todo lo que tienes, Man dia lupia brisma ba. Dad diezmo. Diezmoka mangks. Mi esposo y yo Witin ai maia wal ba. Andamos con Cristo Dawan wal taukisa. Más que 20 años. 20 mani. Cuando yo era nueva creyente, Witin ba kristian raya kan taim. Yo vine a la iglesia. Witin prias ra bali kan. Y el pastor me dijo: An sasmalkra ta wi kan. Hay que dar diezmo. Diezmo mangkaia sa. Yo estaba tan feliz conocer a Cristo. Witin ba lilia kan Dawan kakaira takan taim. Y estaba obediente An witin rait bawikira kan. A todo lo que me dijo pastor. An sasmalkra dia wi ba ul daukan. Yo le creía. An rait kasak luki kan. Entonces aprendí yo diezmar. An nanara witin lan takan diezmo mangkaia. Y yo siempre estaba feliz An si witin ba mita lilia kan. Que puedo dar algo a Dios. An diara kum Dawan ra yabaia ba. Y nunca me molestaba esto. An witin ra nais takras baku kan. En la iglesia donde yo estaba, Bara witin priaska watlara bara kan taim. Alquilamos un local. Bara witin nani rent muni kan prias watla kum. Teníamos que pagar calefacción porque en mi país está mucho frío, hay nieve, entonces tienes que pagar que donde tú estás en la sala se hace caliente. Bara nanara wisa, witin nani ai paiska sika uba kauhla nara baha, calefacción ba sika baha ba lapta daukaika kum, dukia kum, misin kum wil atki bangwi kan. Y claro, en una iglesia, Baha ba prias watla bilara. Cada iglesia necesita diferente cosas, ¿verdad? Bara prias watla bila banira nitka na sat sat bara sa. Uno necesita micrófono, otro no. Bara ap ba micrófono ni, ap ba want apia sa. Uno necesita sillas, otro no. Wala nani au mangkisa, wala nani apia wisa. Entonces, cada iglesia tiene sus necesidades. Church watla bani sika ai nitka sat sat brisa. Más del diezmo también. An diezmo ba sim sat. Siempre se apartaba para el pastor. An sasmalkra dukiara sin saki kan. Y para los líderes. Bara kli líder nani dukiara sin. Al fin de mes, Bara nanara kati tnata kat. Cada miembro Miembro bani ba. Recibió una lista. Wauhtaya kum bukaia. Donde estaba escrito Bara ulbankara sa. Todo lo que recibió la iglesia. Ani churchka wina na ul dia lupia brin ba. Y cómo se manejó el dinero. Ba nahki lalah manejar munaia ba ulbi sakisa. Entonces, cada miembro tenía derecho a saber. Bara na miembro bani ba ai raitka bri kan baha ba aisaia, nu takaia. Pero aunque no se hace esto, Apia kan baha daukras kaka sin. Mi actitud Witin ai daukanka ba. Siempre era así. Baku ban aula kan. Yo lo entrego a Dios. Witin Dawan ra yabi kan. Yo lo entrego a Jesucristo. Witin Jisas Kraist ra yabi kan. Él es mi sacerdote. An witin baha sika ai sacerdote. Aquí en la tierra Bara naha tasbara. Está un pastor responsable. Nara smasmalkra kum responsable nara sa. Y el pastor es responsable. An witin sasmalkrika ba responsable. Cómo él maneja diezmo. Nahki diezmo manejar muni ba. Él es responsable delante de Dios. Ba sika Dawan mawanra responsable kum na. No es mi cosa. Baha ba diara wala bahki apia sa. Yo hice lo que Dios quiso que yo haga. Witin daukisa Dawan dia witin ra wi ba. Después estuvimos en una iglesia más grande. Bara nanara pyu kum kan prias watla tara kum ra diman. Allí cuando se entregan los diezmos, Bara sin ai diezmoka brisi yabi kan. El pastor lo maneja. Bara sasmalkra ba bahara yus ta muni kan. Tú tienes que confiar a Dios. ¿Cómo? Tienes que confiar a Dios. Man Dawan ra rait kasak lukaia sma. Que esto es entre tú y Dios. Man bara Dawankam wal rait lukaia sma. Y si el pastor lo maneja mal, Bara sasmalkra ba saura manejar munaia kaka sin. Él será responsable delante de Dios. Ba lika Dawan mawanra witin patkira kaisa. Mi esposo y yo, Bara witin ai maia wal ba, Estuvimos trabajadores de una como empresa, una organización. Witin ai maia wal ba wark kum taki na empresa kum, witin organización kum buki kan. En el momento, bara baha pyuara, cuando hemos entendiendo lo que significa diezmar, bara nanara smalki balan upla nani ba nu taki ba diezmo nahki yabaia ba, diezmo. Usted sabe que una empresa te da una paga. Man nu sma ki empresa ba nahki kum wan yawan ra wan aibapi ba. Pero antes que te da la paga, kau man ra mai aibapras kainara, ellos te quitan, witin nani ba mai dakbisa, el impuesto. Impuesto kum. Más en mi país, bara na witin nani ai paiskara ba, te quitan para hospitales, para asegurancia de healthy, bara nanara witin nani, asegurancia de sanidad, witin nani ai tasbaia ra ba lika hospital ra sut aibapisa. Y más la asegurancia para tu retiro cuando te haces viejo. Bara nanara wal wia kaka insbi kum baku aibapisa wisa, almuk lupia taki wama taim sin, kli pruma dia kaka sin dukiara aibapisa, wal diara ailal nani bara sa. Entonces digamos, bara nanara kaisa wiaia, si yo gané 10,000, bara witin 10,000 kum win takan kaka, con 3,000 se queda Estado. Bara Estado mihtara 3,000 kum takaskaia. Y me entregan solo 7,000. Bara 7,000 baman witin ai mihtara alkuia. Nosotros, mi esposo y yo, bara na witin ai maia wal, primero diezmamos de estos 7,000. Bara ba 7,000 ba witin nani diezmo mangkan. Pero después decidimos, kuna ba wina nanara plan wala sakan, diezmar, diezmo mangkaia ba, de la verdadera paga, bara rait aibapi ba, de los todos 10,000. Dia 10,000 ba wina. Entregamos diezmos, bara diezmo yabisa, de todo lo que nos ha pertenecido, witin nani ai mihtara dia alkuia ba wina. Antes que lo quitaron para el Estado y para asegurancia y no sé qué. Pas kau dakbras baha dia dia nani aisi ba, baha asegurancia nani wis Estado nani dakbi nani ba, baha apia kan wina. Mi esposo y yo, bara witin ai maia wal ba, cuando nos casamos, witin nani bri banghwan wina, teníamos muchas deudas. Witin nani ba tras tara bri banghwi kan. Por la vida mundana que vivíamos antes. Witin nani idan rayakara pas iwi bangkan pyuara. Y cuando tú tienes deudas, bara nanara baha man tras brisma pyuara, tú no empiezas en cero. Man baku lukankira kasakkira dakpara. Empiezas bajo del cero. Man maka man lukankam ba diara cero wina tanka. Porque todo lo que ganas, man win takanka sma ba, te comen las deudas. Ba lika tras mai pisa. Empezamos, bara witin nani mahka impakan, bajo de cero. Cero wina witin nani pat takan. No estuvimos personas ricas. Witin nani upla rich baku apia kan. Y en mi mente, an witin nani ai lukankara, en mente de mi esposo, witin ai maia ba lukankara sin, siempre teníamos estos límites. Naha lukanka kat bri kan wisa. Puedo comer, witin nani sip sa piaia, solo lo simple, diara simple nani baman. Me puedo vestir, witin nani kwai kwalka dimaia nani sin, solo la ropa usada, damni kwalka lupia baman atki. Y teníamos montón de límites en la cabeza. An witin nani ai sinskara baku diara nani pura luanka apu kan. Porque crecíamos en unas familias que no eran ricos. Witin nani pawanka wihta pawan ba sika pamali kum umpira nani. Pero cuando conocíamos, sakuna Dawan brin wina, las verdades, diara rait ba, de la palabra de Dios, Dawan bila tanka nu takan, los límites de nuestra cabeza, bara nanara witin nani ai lukanka nani ba ai sinskara, se rompieron. Ilingwan. Cuando empezamos a sembrar, witin nani mahka mangki banghwan. Nosotros diezmamos todos los meses, ¿verdad? Witin nani kati bani diezmoka mangki balan. Cuando nosotros agarramos el diezmo, bara nanara witin nani mahka diezmo ba alkan taim, confesamos. Witin nani mahka aisi banghwan. Dios, Dawan, esto es tuyo. Naha na man dukiam sa. Tú eres tan bueno con nosotros. Man ba kasak yamni sma yang nani wal. Y con la alegría, an yang nani lilia wal, con mucho gozo, yang nani, con mucho agradecimiento, yang nani lilia laka wal, an yang man ra sin tingkikam laka maikisna. Aquí te entregamos diezmo. Nara nanara diezmoki na mai kahbisna. Con este diezmo, naha diezmoka na, honramos nuestro sumo sacerdote, yang nani bahara smasmalkriki bara brisna, Jesucristo, Jisas Kraist. Y te honramos a ti, Padre. An man ra sin sat Aisiki mamyunisna. Así lo entregamos. Yang nani baku yabi banghwisna. Y cuando hay ofrenda en la iglesia, bara church watla bilara ofrenda bara ba, siempre preguntamos, witin nani siempre makabi walisa. Espíritu Santo, Spirit Hulikira ra, ¿cuánto quieres que nosotros damos? Yang nani an kum bahara mangkamna ki? Algunas veces no damos nada. Samtaim witin nani yabras. Algunas veces damos algo. Samtaim witin nani wiria kum yabisa. Algunas veces damos mucho. Nanara samtaim witin ailal pali sin yabisa. Más todos los años con mi esposo. Bara nanara mani nani luan ra ai maia wal ba. Nos estuvimos soportando. Witin nani yabi aula ba. Mensualmente. Kati bani. Ministerios. Ba ministerio ra. Que Dios nos enseñó que los soportamos. Dawan mita marikisa baha ba yabi kabia. Muchas veces. Bara na uba. Por ejemplo, pyua nani ra. Si tú eres evangelista, bara na pyu kum nani ra man praki kaikbia. Dios te enseña un ministerio. Man ba evangelio sma. Evangelista. O ministerio kum ra evangelística ra. Donde tú vas a sembrar la semilla. Man semilla mangkaia sma ba. Y cuando tú, an man, vas a servir en tu propio ministerio de evangelista, bara nanara man ministeriokam ra, vas a cosechar tu siembra. Man siembrikam ba man silp cosechar takaisma. Otra gente van a sembrar a tu ministerio. Bara nanara upla wala man smalkankam ra mai mangkaisa. Entonces, bara ban sa kaka, tu dinero, man lalamka ba, lo que tú siembras, man mangkram nani ba, es como si tú haces carretera, man ba yabal kum dauki balram sa. Y cuando tú vas a entrar al ministerio, bara man ministerio ra dimram pyuara, ya tu carrito o tu lancha, man pat trukkam bara man motorkam, ya va a tener el camino, pat yabalkam ra ridi daukan sa, en que tú te vas a mover. Man anira impakaia sma ba. Porque tú te mueves. Kan man nikwaisma ba. Y vas a cosechar tu siembra. Man nikwaisma ba, mangkisma ba. En el tiempo cuando tú lo vas a necesitar. Man pyua nani ra man nit takaisma pyuara. Es muy importante. An baha ba rait pain sa. Sembrar. Mangkaia. Allí donde te dice Dios. Bahara Dawan man ra mai aisi ba. No permite a la gente. Man takaskpara upla nani ra. Que ellos te manipulan. Witin nani man ra na mai wibia kat. Que ellos sacan dinero de tu bolsa. Witin nani man pakitka wina sakbia. Para los propios planes de ellos. Baha nani selp ai planka mangki man ra nais mai munbia ra. Siempre siembra. Man mangkisma ba anira. Tú con el Espíritu Santo. Man Spirit Hulikira wal. Allí donde te enseña Espíritu Santo. Bara Spirit Hulikira mita man ra mamrikbia. Y en el momento. Bara baha awarka ra. Cuando Él te lo enseña. Witin man ra mai wibia. Tal vez te dice Espíritu Santo. Bara na Spirit Hulikira mita man ra mai wibia. Vaya. Was. Y da. Yas. A esta hermana. Baha wan lakra ra. 200 pesos. 200 córdoba. Y tú dices. An man bila wima. Pero es mucho. Kuna ba ailal. Tal vez ella necesita solo 50. Bara maybe witinka nitka brisa 50 kumi man. 200 es mucho. 200 lika ba ailal. Dios, con 50 será suficiente. Dawan, 50 wal sip sa aitani kaia wima. O sabe qué, Dios. Man nu apia sma Dawan ba. Ahorita. Nawas. No creo. Man kasak lukras sma. Que le puedo dar 200. Nahki yang 200 yabamna. Tal vez esperaré un poquito más. Kau wal wira bila kaikaisna kau wira. Esta semana voy a trabajar. Naha wikka ra yang wark takamna. Y de lo que gano, yang win takamna ba. Le voy a dar algo. Ba wina yabaisna wira lupia kum. Esto no vino de Dios. Baha Dawan wina apia sa. Estás discutiendo con Dios. Baha lika Dawan wal unsabisma takisa. Y paras la bendición. Baha man blesinkam ba takaskuma. Para la hermana. Baha hermanika bara sin alki tak. También cortas la bendición. An man sin blesinkam ba klakuma. Para tú mismo. Bara man selp klakuma. Yo te aconsejo. Yang baha na consejo maikisna. De todo mi corazón. Solka aiska wal. Y de todas mis experiencias. Yang lukanka aiska na wal. De tener muchos testimonios. Testimonio ailal brima. Sea obediente. Man bawikira bas. En el mero momento. Ani minitka wal ra. Cuando Dios te dice. Man ra mai aisabia. Cuánto. Ahkia. Y cuándo. Nahki ni an ahkia. Y a dónde. Ansara. Allí siembra. Bara mangks. Hágalo rápido y directo. Istikira dauks an man yabal kum bris. Para que tu cabeza, bara man sinskam ra. Tus excusas, man lukankam, aisankam, no te detienen. Man ra mai alki mai takaskbia ra. Te voy a decir de mi propia experiencia. Witin mai wisa witin ai lukranka kat. Si no lo haces, man daukras sma ba kaka. No vas a dormir tranquilo. Man pain yapras. Siempre y cuando vas a ver esta persona. Man baha uplika kaikma bani ba. Donde Dios te digo que tú siembras. Man Dawan man ra mai wisa baha uplika ra mangkaia sma ba. Tú te vas a sentir extraño. Man sat kum damra wali kaisma. Culpable. Man ba patkira baku. Vergonzado. Maka swiram baku. Entonces, bara ban sa kaka. Para dormir tranquilo. Man pain yapaia want sma kaka. Para no tener esto en tu cabeza. Bara baha sinskam ra briaia want apia sma kaka. Mejor hágalo. Man ban sa kaka dauks. Tal vez Ban sa kaka. No vas a tener una sonrisa grande cuando lo haces. Man dauki muni kikan mai alkbia want apia sma kaka dauks. Pero hágalo. Kuna sakuna dauks. Por la obediencia de Dios. Man Dawan laka bawanka ra dauks. Y vas a ver. An man nu takma. Que en un momento. Pyua nani kumra. Te vas a estar alegre. Man lilia takma. Danzando. Baha pali lilia takma. Dando la gracia a Dios. An Dawan ra tingki yama. Que tú le obedeciste. Kan man witin ra bauram bara. Y ahora él te bendice mucho más. Bara nanara witin blisin uba ailal maikuya ba. Cuando tienes tu semilla en tu mano, bara nanara mihtamra semillakam brisma ba. Por ejemplo, en la iglesia, bara ban sika sertskam watla bilara, dale el nombre a tu semilla. Baha ba nina yas, mangkuma ba dukiara, semillaka ba. Por ejemplo, ban sa kaka, cuando nuestra misión witin nani misionka na necesita algo, witin nani nitka kum brisa, necesita comprar, por ejemplo, Biblias. Witin nani nitka brisa Baibil atkaia. O si necesitaríamos comprar una técnica USB, por ejemplo, apia kaka técnica USB kum nit sa witin nani ministerioka ra. Entonces, cuando yo tengo una semilla, bara ban sika witin semilla kum bri ba, dinero en mi mano, lalah kum ai mihtara bri ba, yo busco, witin plikuya, por ejemplo, un ministerio ministerio kumra que necesita nitka bri bara lo mismo que necesito yo. Witin nitka bri ba baku. Ellos dicen: Witin nani wisa: Mándanos dinero. Lalah wan bliks. Necesitamos comprar una técnica. Yang nani nitka brisna, técnica kum nit. Micrófonos. Micrófono baku. O necesitamos computadora o algo. O computadora baku atkaia nitka kum bri banghwisna wibia taim. Entonces nosotros mandamos la semilla allá. Bara nanara witin nani baha semillaka bri ba blikaia na wia bukra. Y damos el nombre a la semilla. An baha nina maki blikaia na wia baha semillaka ba. Nosotros sembramos para las computadoras, la que necesita esta iglesia. Bara nanara witin nina maki blikuya baha nitka, computadora nitka ba, baha semillaka blikaia na wia. Esta semilla se llama computadora. Bara naha lalahka blikuya na nina computadora kaia. Nosotros mismos, bara yawan nani sim sat, vamos a cosechar yawan nani dakaia la computadora. Computadora. Es muy importante, hermano. Tal vez te parece una locura, pero te voy a decir que esto funciona. Bara nanara, muihki nani, naha ba rait kasak sa, mebi nani wina luki sakbia naha ba wan lal aisawan baku ba, kuna wali kaia dia mai wan aisi ba. Si tú necesitas maíz, man aya kum nitka brisma ba, sembras maíz man aya mangkma sa kaka, y cosechas maíz. Man aya dakaisma. Entonces, si yo doy nombre a mi semilla, bara nanara man baha semillaka ba nina maki yabuya. Es para la cosecha de las almas. Baha ba upla solka alkaia dukiara. La iglesia va a hacer una evangelización. Bara ai sertska bilara bila yamni smalkanka kum yabia. Y necesitan dinero. An lalah kum nit sa. Aquí lo siembro. An nara mangkuya. Y cuando nuestro ministerio, bara nanara witin nani ai warkka takanka ba, ministerioka ba, va a necesitar para una campaña, bara nit takuya campaña kum mangkaia, voy a cosechar esta semilla. Ba semillaka ba mangkaisna bahara. No es así baku apia que tú obligas la gente, man uplara karna munisma, que ellos soportan tu ministerio, witin nani ai ministerioka ra baku kabia, que te pagan una campaña. Man ra mai aibapbia baha warkka tanka ba mana. Esto no son caminos de Dios. Baha ba Dawan yabalka apia sa. La ley de Dios, Dawan laka ba lika, sembrar, mangkaia, cosechar, dakaia. Si no siembras, an ya mangkras ba, no espere la cosecha. Man bila kaikpara man dakaia. Otra cosa. Diara wala ba. Por ejemplo, ban sa kaka, estuvimos en una temporada, mi esposo y yo, pyu kum nani piskara witin ai maia wal ba bara kan taim kumra, cuando trabajamos wark taki kan en las calles de una ciudad grande. Calle ra witin wark taki kan tawan tara kumra. Quiere decir que mucho caminamos por las calles, witin nani yabalra kasak wapi tauki banghwi kan, anunciando evangelio, witin nani Dawan bila smalki, ayudando a la gente. Upla nani ra hilp muni kan. Y para caminar en un ciudad, bara tawan, ciudad kumra wapi taukaia ba, necesitas buenos zapatos. Witin nani sus pain nit kan. Porque las calles adoquinadas, bara kan baha yabalka ba sika saura. Te duelen piernas, ai braka klahwi. Te duele columna. Bara ai nina dusin klahwi. No es como caminar en el bosque. Sip apia baha ba untara wapi baku tanka apia. Y no teníamos dinero an lalah apu para comprar zapatos para mi esposo. Witin nani sus atkaia ai maia dukiara. En la iglesia, bara serts watla bilara, nos han dado espacio, witin nani pri laka sip taukras kan, para pedir la gente, upla nani ra makabaia, que si alguien lo tiene en corazón, ya ai kupia plis bri ba, que siembra dinero, lalah mangkbia, para que podamos comprar zapato para mi esposo. Bara witin nani sus atkaia ai maia dukiara. Imagínese. Wali luki kaiki. Vino un muchacho. Bara wahma kum balan. Y nos dio una semilla muy grande. Bara semilla tara kum wankan. Nos dio mucho dinero. Bara lalah ailal pali wankan. Y mi esposa y yo bara witin ai maia wal ra pensamos, luki sakan: ¡Ay, qué bueno! O, tingki da. Dia pain na. Esto cubre zapatos. Naha ni suski atkamna. Vamos a comprar también pantalón. Ba kaisa traus sin atkaia. Y también una camisa. Prak sin kum atkaia. Quisiéramos comprar más cosas. Bara witin na lukan diara kau ailal atkaia. Pero Dios trató con nosotros. Bara na Dawan witin nani wal plan daukuya. Y nos enseñó una lectura. Bara lectura Baibil piska kum sin marikuya. Tú pediste dinero para zapato, Bara man sus dukiara makabram ba lalah. El hermano lo sembró para zapato. Hermanoka ba sus atma dukiara mangkan. Ahora tienes que usarlo para zapato. Bara nanara man yus takaia sma suskam ba dukiara. Porque Kan dia muna. El hermano Ba hermanoka ba sueltó su fe. Witin ai kasakka lukanka ba langkan. Sembró su semilla. Ai semillaka ba mangkan. Y dio el nombre de la semilla. An nina ba yaban baha semillaka ba. Bueno zapato. Sus pain. Entonces, Bara ban sa kaka, No puedes corruptir Man sip apia sa sauhki tikaia. La cosecha del hermano. Baha hermanoka maikan, mangkan ba. Y comprar otras cosas. Diara wala atkaia. Él te lo dio para zapato. Witin maikan ba sus dukiara maikan. Entonces mi esposo y yo Bara nanara witin ai maia wal kata. Fuimos a la tienda. Tiendara wan. Y compramos los mejores y los más caros zapatos. Sus pain kum atkan an kau sus mana ba atkan wisa. Dios es bueno. Dawan ba yamni sa. Entonces, así tanto como tú das el nombre a tu semilla, Bara baku sin sat man mangkuma ba nina maki mangkuma ba. Esperas cosechar lo que tú necesitas. Man sin sat bila kaiki bas, man dia nitka taki mangkram baku mangkaisa. También cuando alguien viene a ti An kli ba an upla wala kum manra balbia. Y te dice, Manra mai wibia. Hermano, Laikra. Dios tocó mi corazón. Solkira Dawan ai kangban. Aquí tienes una semilla Nara semilla kum brisma ba. Para comprar comida. Bara plun atkaia. No lo gastas en otra cosa. Diara walara gasto dingkpara. No compra un trozo de techo que necesitas. Man dus pis kum atpara man nitkam dukiara. Úsalo como te dijo el que te lo sembró. Man yus muns baha dia mai mangkan ba bahara. Y viene otro. Bara wala aula. Y te da semilla. Semilla maikuya. Y dice, estás libre por cualquier tu necesidad. Naha lika pri sma man nitkam lupia kum dukiara mai win taim. En este momento, Bara baha piuara, Tú lo puedes usar para tu techo. Man sip sma nit takaia wamtla dusa dukiara. Hay que estar fiel. Kasak kaia sma. Cuando tú siembras, Man mangkisma ba. Pero también An sakuna, Cuando alguien te da, Ya dia maikuya ba. Tienes que cumplir Man cumplir munaia sma. El propósito Witin bila ba. En que él lo sembró. Dia ra mai mangkan ba. Cuando te lo siembra libre, Bara man pri mai mangkan taim. Te dice, aquí tienes 100 dólares. Nara 100 dalas kum maikuya. Estás libre usarlo Man pri sma yus munaia. Según tú lo necesitas. Man nitkam nani dukiara mai win taim. Y claro, si alguien te da 100 dólares, Ok, pain sa 100 dalas maikan ba. 10 dólares es el diezmo, ¿verdad? Ok, 10 dalas ba lika nu kaia baha diezmo. Sea fiel. Baha lika kasak yamni ba sika fiel. Ahora te quiero decir, Bara nanara mai, último. Nanara las sturi mai wihna ba. Muchos dicen, Uba bila wisa. Pero ¿de dónde viene dinero? Sakuna lalah ba ansa wina aula? Aquí en esta comunidad, An bara naha tawanka lupia na. Todos somos pobres. Yawan sut na umpira sa. Mi familia es pobre. Pamaliki sin umpira sa. La iglesia es pobre. Churchki watla bila sin pobre, umpira sa. Ya hablamos sobre esto, ¿verdad? Yawan baha dukiara pat aisi aula. Estas semillas no son de Dios. Naha semillaka na Dawan wina apia kaka. Estas semillas más te dejan siempre pobre porque tú lo dices. Kan naha semillaka na sika kau umpira mai daukan man bilam na aisisma baku. Pero tienes que abrir tu mente. Sakuna man sinskam ba kwakaia sma. Y dejarlo a Dios. Dawan mihtara mangkaia. De dónde viene el dinero. Ani wina lalah ba balaia ba. Mira. Laki kaiki. En la capital donde caminamos con mi esposo, Witin ai maia wal capital ra banghwi kan bara. Vive más que 1 millón gente. Upla milian pura baku banghwisa wisa capital ra baman ba. Mucha gente en la calle. Upla ailal ba calle ra banghwisa wisa. Teníamos una necesidad, mi esposo y yo. Bara witin nani ai maia wal ba nitka kum bri kan wisa. Necesitamos dinero. Lalah kum nitka takan. Y uno piensa, An witin nani ai lukanka ba. ¿De dónde viene este dinero? Naha lalahka na ansa wina aula? Tal vez este hermano podría darme. Bara naha wan lakrika na lika sip sa wankaia. Parece que él tiene más que necesita. Kan witin lika kau ailal brisa ya nitka nani ba. Así no pensamos con mi esposo, pero ahora te doy un ejemplo. Witin ai maia wal ba baku luki kan, sakuna nanara sins laka kum maikaia ba. Por ejemplo, tú piensas, Man dia lukisma ba. Dios, Dawan ba, toca el corazón de este hermano. Baha hermanoka solka ra kangs. Que él comparte su dinero conmigo. Ai lalahka ba yang nani wal sir munbia. Parece que el que tiene más que necesita. Bara baha ba wihki yang wal ka yang kau nitkira talia sna. Sería bueno que dé algo a mí. Bara ba wina yang ra sin wiria ai lakbia. Hermano, si tú oras así, Muihki laikra, baku puram sunma kaka, ¿Sabes cómo se llama esto? Baha man nu sma ki nina dia? Esto se llama hechicería. Baha ba sika brujo warka. Cuando tú quieres Bara man want sma kaka, manejar otra gente, Upla wala ra man, que ellos hacen lo que quieres tú. Upla wala man ra want ba mai daukbia lukma kaka. Cuidado, hermano. Wachkam taks, muihki. Es hechicería. Baha lika spirit saura. Es ocultismo. Baha lika trik saura. Y es muy peligroso. An baha lika kasak saura sa, meterse en esto, baku ra dimaia. Orar este tipo de oraciones. Baha makabanka baku man puram sunma kaka. Dios, quiero esta chica. Yang baha mairka na naku want sna. Dígale que ella se casa conmigo. Wis yang wal baku bribia. Cuidado. Makapara pali aihwa. Estás en terreno peligroso. Baha lika tasba saura ra kangbisma. Esto es un hechizo. Baha lika spirit saura. Esto no son cosas en la voluntad de Dios. Baha Dawan ai kupia laka apia sa ba lika. Porque donde hay espíritu de Dios, ban kan Spirit Holikira bara ba sika, allí hay libertad. Pri laka bara sa. La gente siembran libre. Upla ba pri mangkisa. Comparten libre. An pri sin dakisa, an pri sin ser munisa. Hacen las cosas de corazón. An diara pain ba daukisa. Ai solka ai kupia lukanka wal. Entonces mi esposo y yo, bara ai maia witin wal, necesitamos el dinero. Lalah nitka kan ba. Y pensamos, ¿de dónde viene? An luki sa kan ani wina aula. ¿Quién nos da? Ya wankisa? Y caminando en la calle, an bara witin yabal ra wapi luki kan. De repente un billete de 500. Bara ban wina lalah 500 wahia ba. ¡Wow! Miramos. Kauhwi kan taim. La gente pasan. Upla luya, luya. Nadie ve el billete, solo nosotros. Nahki yawan wan nakra man lalah na takisa. Y nadie busca. An upla plikras. Nadie dice, "Yo me perdí un billete, ¿no lo ha visto por aquí?" Nadie. Upla kumi sin witin nani ra reclamar munras, lalah kum nara kauhwan kaikras ki, lalah. Agarramos rápido el billete. Istikira lalahka kat alki muni. Estamos dando la gracia. Dawan ra tingki kakahban. Y continuamos en el camino. Bara ai maia ba wal yabal ra aisi auya sa. Después de 10, 20 metros. Kau 20 mita kum wapan taim. Otro billete. Lalah wala kum sakuna. 1000. 1000 wahia kum. Nadie lo busca. Upla kumi sin plikras lalahka ba. Nadie otro lo ve. Upla wala sin kaikras kan. Solo mi esposo y yo. Bara witin ai maia wal man kaikan. Agarramos 1000. Are 1000ka ba alki brih muni. Dios tiene muchos, Dawan ba diara ailal brisa. Muchas maneras. Natka ailal ra. Como mandarte lo que tú necesitas. Mai blikaia man nitkam nani brisma ba. Algunas veces puede ser a través de un hermano. Natka nani brisa, upla solka ra hermano sinska ra kangban. Otras veces lo encuentras en el camino. Upla sinska ra kangban, aisa kru piu kum sakan ba yabal ra kauhwi kan. Él lo puede hacer con muchas maneras. Witin natka ailal wal yawan ra wark daukisa. Entonces, bara ban sa kaka, confía a Dios. Dawan ra kasak luki bangs. Diezma. Dawan ra diezmokam mangks. Siembra tu semilla. Mangks semillikam ba. Y sea bendito. An blisin ra kama. Mucha bendición. Uba blisin ailal kama. Aleluya. Aleluya. Ahora, nanara, Señor Jesucristo, Jisas Kraist, tú eres fiel. Man sika yamni sma. Moriste en la cruz. Man dus prihni ra pruram. Para sacarnos, bara wan sakaia, de la maldición. Saurka ba wina. Nos libraste, pri wan sakram, de la maldición. Saurka nani mihta ba wina. Nos libraste de la pobreza. Yawan umpira na pri wan sakram. Nos libraste de la muerte. Yawan prura mihta pri wan sakram. Nos libraste de la enfermedad. Yawan siknis wina pri wan sakram. Nos libraste del pecado. Yawan saurka na pri wan sakram. Gracias, Jesús. Tingki Dawan. Muchas gracias. Tingki Jisas. Ahora nosotros somos benditos. Nanara yawan blisin ra sa. Todo lo que hacemos prosperará. Yawan diara sut ba blisin pura ra sa. Te confiamos en ti. An kasak mai lukisna, Dawan. Confiamos en Padre Dios. Yang kasak mai lukisna, Aisiki Gad. Y estoy orando para todos los hermanos y hermanas. Naha dukiara inisa wan lakra wan muihni sut ba. Los que han escuchado esta palabra. Yawan walbia naha bila na sutka ba. Ya basta de maldición. Ya saurka mapara nika saurka. Ya basta de pobreza. Saurka wina pri sa. Libre. Pri sa. Por creer en ti. Kasak lukbia ba man ra. Amarte. Man mayunbia. Y por recibir. Bara bribia ba. Toda la bendición. Blisin sutka ba. Que tienes para ellos. Man witin nani dukia brisma. Hermanos. Bara muihki. Sean benditos. Man nani blisin ra kama. En el nombre de Jesucristo. Jisas Kraist nina ra. Y sean ustedes. An man nani sim sat. La bendición. Blisinkam ba. Para otros. Upla wala dukiara sin. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.